Oyi, mins c'èst pus malôjî qui d'arèter d' fumer. Èh bén v'là, èle n'a vèyu qu' du feu. Èle n'a nén dja r'conu s' fi. C'èst normâl. Èle ni sondje qu'à lèy. Mins dijèz la, pouqwè tote ç' mascarâde-la avou Gaston ? Oyi, pou li, pou cominchî, pou lyi mostrer qu'il èst capâbe di vikî tout seû. Èt èle, pou lyi mostrer qui s' gamin èst bén la, qu'i l' vwèt voltî èt qu'èle, èle ni l' vwèt nén dja. Ça pout yèsse dandj'reûs, hin, ça. I pôrè s' trouver dè l' noyî. Èt c'èst Nicolète qui va l'èspétchî. Mins, choûtèz la, t't-a l'eûre, dji v'leûve vos pârler, mins nos n'avons nén yeû l' timps. Oyi, mins djustumint, mi ètout dj'a ène saqwè à vos dîre. Ah. Mins à vous en prumî. Oh non, ça fét, honneur aux dames, dji vos-è prîye. Ah non. Alèz, à vous. Ah bon, si vos insistèz. Èt bén, v'là, c'èst qui... Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, ça va, bon.